Rhüye pü country kükre kütsü küna lü lhüba kütsü, rü pü süno küza sü nyi tha. Nagami hi Mongolia mi, iye mi kütsü süsü se. Nagami hino China mi cezü lü bano Yunnan province lü bano lhü rüye lü kütsü century 5 mu 6 AD doce hi lhü rüye lü te se kütsü sü se. Rüye hio thürho kükhotho püsüno thüri mave mi chü yo. Süsü kümha British mi no lü Nagami ngo küce, Nagami hici püsüno savage tribes süzi kütsü, kümütsü kümüro ci kütsü chikhonu. Süsü mhu, puko hino po kütsü, thülü mhase, mhaphür, rhüye kükre mi ce ve rü kriku zo kütsü süsü se hino, lüsi tho pü kümüta, süsü ne phiba. Nagami hi utho urüna, utho usü lhü hino tayo kütsü süye pü. Kükromi zü hino küse kümüro mo kütsü, pütü küsho lhüvo ri. Rüna mütü hi sovereign state mu independent state süzi kütsü sü ngoi. Dipü bi po veta zi pe küsü ce defense system thüri mave, uphü uba, uphü urüna khwü yo kütsü süsü se. Sülizo, pukotho no thüri mpe sü tai küve, thüri thito zizi no mpe sü tai küve, küzü küve thita mosu, vetho thita to ve, süzi kütsü mpe yo kütsü. Rüna pülü phe kükre püo ce mha kübü kürü hindi. Zümüzü, rüna pülü no rüna kükre püo müse mo no sü nha, sü kütsa, sülü sü vo hindi kütsü, süsü thi kütsü süsü se. Sülizo, tütse 1832, tütse hio püsüno kükromi lü Nagami cezü nyi küratho zi kütsü süsü ngoi. British officer mi, Captain Francis Jenkins and Lieutenant Robert Boileau Pemberton hino Manipur lü bano tasü Assam lü vozü kütsü tüo lü Nagami cezü thu, hihi lü hi püthü vo kütsü, hio hi va püsüno kükromi lü u cezü nyi küratho kütsü süsü se. Süsü kümha British mi Nagami zü kümüro hino America mi ci küsü, British mi no America mi kühu Christian nanyi hihi ci küsü müso püsüno Nagami cezü lü khasü kütsü süi se. Tütse 1872 Ao mi cezü lü vo kütsü süsü se. First World War cezo ri kürao tülü lü Nagami mi 2000 zü pü no vo mhanyo mharo pü thükhü mha hiko hi sü kütsü süsü se. Mu puko no hiko hi pü chuti vo kütsü thürio mhatho hio hi tso no vo kütao zü no Nagaland lü utü cezü lü vo kütsü ce uko shüye pü te mu mhatho hio uko küzü pü thita mosu ci kütsü, küzü pü ve zi kütsü külü kümüdo süsü se kütao zü no tütse 1918 ce Naga Club hihi müsü küta süsü thi. British mi colonization, imperialism mu administration hi sü kütsü nano Nagami cezü hi vathü küza pü lücho hicho, khu thü khu küza pü lücho hicho va küva so süse. Vele British mi no Nagami mhüzi hi consider shi kütsü, saphi kütsü, khrü kütsü, ngo müzhe kütsü, süsü kükro ngoyi. British mi u Nagami sü kütsü tüo lühi shi uko püsüno excluded area sizi po, uko püsüno, Nagami püsüno, British Indian Empire khrikhro hiolü hi khasümo. Hi tüce shi. Tsü Eastern Naga Burma chi küva hicho hi thüchi kükro puko no phenyi mo kütsü süsü nano British mi ko no Nagami tsü Eastern Naga lühi ba kütsü thüma hi kropü hiko hi püsüno Free Naga Zone, untouched, Free Naga Country sizi poyo kütsü süsü ta. Tsü hi Self-Administered Zone, Free Country sizi po küva, Free Naga thi po küva hihi pu capital Lahe lü ba mu hihi Khamti district lü ba kütsü süsü thi. Tütse 1929 tse Naga Club no memorandum pü tho püsüno Simon Commission chilü khasü. Mu lüsi sülü po kütsü ha Nagami püsüno Reform Scheme of India hilühi khasü va hidi. Kükre nano moli hako züpo züli kükre, khübe nene kükre, ulhü uchi uza kükre, sülizo küti kükra shi kükre, hakono thüvo shi tito chino, hakono thüvo shi tilizo Muslim mikono hako zü ba su, hakono metho shi tito chilizo Hindu mikono hako zü ba su si kütsü na hako püsüno India sorkari India Union lühi khasü va hidi shi cho thüvo shi ti su sizi kütsü ce kükre nano moli pukono Muslim mi kütsü süsü nano, hakono metho shi tito si kütsü ce puko hako zü kümüza su küta kroko sü Hindu mi, pukono Hindu mi kütsü na sülizo nanyi lü zo shi hakono kükre küta, hakono Christian mi ta, sülizo hakono Muslim mi move, Hindu mi move si kütsü na kara British mi vo kütsü noko vo kütsü mhüzü tipü bi no hap lhüvo shili hapono sülüsü sala lhüta mo suve zi kütsü lüsio sü tho püsüno British mi belü khasü. Süsüzü no NNC no khrijo 14 August tütse 1947 tse Naga Independence Day declare thive. A.Z. Phizo pono president thi sizi no tütse 1951 tse May khrijo 16 nha Plebiscite Day observe thiva. Thüza betrünü tüsojo thiva. Jehovah zü no küzütü küzükho kütsü mhatho thiva. Hano Christian mi mu hano Christian mi zoto chi kütsü nano Nagaland for Christ chi no thüdü kütsü hilühi ngoi. Thürü hiko hi umarüri mu thürü kütho ukrüne rü sizi kütsü na u ubo me ushüye rü un u thidayo kütsü hi se mo küsü mu hihi rügur mo küsü süsü amüsü nmüsü sizi kütsü na thürü hiko püsüno küza süyo neko mütü müza.